बता दाऊ। हाँ भाई चिरकुट, ए यार धंधा मंदा चलत हे अभी। कैसे रे टूरा टूरी हो? अक्ती पुतरी के तुमन ह टिकावन ला मना डरेव, अउ सबो चीज ला मना डरेव, अब चौथिया जाहू त नहीं रे? वाह, जाबो ना दाई, जाबो। मैं अउ ना बुगाला जाबो, मैं अउ बुगाला जाबो वो, हमी मन वहाँ टिकावन निकावन ला निपटाय हन, अउ हमी मन जाबो चौथिया। वाह रे टूरी मेचकी, वाह तुही मन भर निपटाय हो, हमन, हमन कोन? सजावट ल कोन करिस, अक्ती पुतरी के सजावट ल कोन करिस? तुमन ला हमन जान नहीं देन, मैं अउ ए टुरा ह जाबो चिंगरी, मैं बता देहव, मैं अउ चिंगरी जाबो वो, मैं बता देहव पहिली ले, मैं अउ चिंगरी भर जाबो, बता देहव मैं ह, चौथिया ला। फुल डीजे सेटअप लगे हे, भकाभक कूदबो हमन ह, मैं बता देहव, तोला नहीं जाना हे मेचकी गतर के, बता देहव मैं ह पहिली ले। वाह रे रोगहा, रेमटा पड़ही तोर गाल ला। तिही मन भर करे हव सजावट ला? हमन का मुटुर मुटुर देखत रहेन तुमन ला? सरी सजावट ला हमन करे हन। चुरमाटी घलो हमन गे हन। अउ चौथिया ते जाबो कहस रोगहा। हमन कूदबो फकाफक डीजे में, बता देहव। तोला नहीं जाना हे। तोला नहीं जाना हे ना उठरो चिंगरी नहीं जाना हे, मैं बता देहव। मैं अउ बुगाला भर जाबो। अरे यार मेचकी, ते मोर दिमाग खराब मत कर, मैं बता देहव, मोर सन बहसबाजी मत कर, मैं अउ ए टुरा भर कूदबो डीजे में, बता देहव। तुमन ला नहीं जाना हे मतलब नहीं जाना हे, हमी मन भर जाबो चौथिया। अउ रपरपहा टेम्पो ला त हमी मन लगाय हन, ढोकर ढोकर करके जाबो फेर जाबो हमन ह। त जा ना रोगहा तोर रपरपहा टेम्पो में, हमन थोड़े तोर रपरपहा टेम्पो में जाबो, हमन अपन चल देबो गाड़ी वाड़ी लगा के। ते जाबे जा, हमन ला, हम अपन से चल देबो, हमन कूदबो फकाफक डीजे में। अरे टूरी टूरा हो, तुंहर मन के दिन रात कलरे कलर हरे। सबो कोई चल दुहू ना रे, सोमू गाड़ी लगे हे रे। सबो कोई चल दुहू बने अमा के, डीजे के पईसा ल बने छुटवाहू, रफारफ कूदहू। बढ़िया आइडिया दे हस वो दाई, तेहा तो एक नंबर। इही आइडिया ल पहिली देतेस त मैं अउ ए टुरा अभी झगड़ा नहीं होय रहितेन। त ओतेक ओतेक पढ़त हस त तोला अतेक दिमाग नहीं हे भोसरी। अतना झन चल देबो अइसे कहिके, ओखरे बर झगड़ा करत रहव, पहिली नहीं बताय हस का अइसे कहिके मोला कहिथे भोसरी गतर के हा। हाँ रे मंगलू, हमन जबरन झगड़ा होत रहेन। सोमू गाड़ी त लगे कहिथे, सबो कोई अमा के जाबो अउ डीजे के पईसा ल छुटवा के आबो, रफारफ कूदबो, एकदम मजा आ जही डीजे में, है नी? हाँ वो रेचकी, एक नंबर वो, गजब के आइडिया दे हस वो ते हा। सही में जाबो सोमू में अउ रफारफ कूदबो, इतना मजा आ जही डीजे में, एक नंबर यार। मोर तो अभी मन ले एकदम ना, एकदम एक नंबर लगत हे, गन्ना रस पिए के मन लगत मोला। वाह, त तेहा त अभी ले रच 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 कूदे ल धर लेस वो, गन्ना रस ला घलो पी डरेस। पहिली डीजे वाला ल चेताहू तब तो जाही रे टुरा, डीजे वाला ह, तभे त रफारफ कूदबो। अरे हाँ वो रेचकी, ए बात ला महूँ भुला गे रेहेंव, हमन तो डीजे वाला ला आडरे नहीं दे हन, तइसन में वो कैसे आही वो, हमन कैसे रफरी फफरी कूदबो। ले अभी मैं अउ चिंगरी टुरा ह जात हन, तहन डीजे लगवाबो मस्त अउ रफरी फफरी कूद के आबो एक कन। अरे देख रे टुरा, ते ह ना एकदम खुश हो के जावत हस। अउ जतने रुपया किही डीजे वाला, ओतने रुपया मत लगा देबे, मैं बता देहों तोला। बने डिस्काउंट कराबे तभे तो, नहीं त हमन ह अभी टिकावन में जतेक के नहीं परे हे, ततेक के डीजे ल लगवा डरबो, त हमरे जेब से नहीं खुसर जही रे। अभी टिकावन के कमाय हन तेला कमा के रखे रहिबो, एक आध कन भर डीजे में लगाना हे, मैं बता देहंव। अरे रेचकी, ते ह ओखर बर काबर टेंशन लेत हस वो? ते ह ओखर बर टेंशन मत ले, मैं ह त अच्छा अच्छा कर डिस्काउंट करात हँव वो। वो फ्री में आए बर तैयार हो जही, तइसन डिस्काउंट कराहूँ मैं ह, देखत रह ते ह। ते ह ना मात्र चौथिया म जाके ना रफरी फफरी कूदे बर भर देख, बता देहों तोला। ले न रोगहा, दिख जात हे तोर डिस्काउंट ह, कतेक डिस्काउंट करात हस ते, नहीं करा सकबे त अपने जेब ले भरबे, हमला का करना हे। वाह, का कहेस का वो रेचकी, ते ह ना एकदम लफलफ लफलफ मारथस वो, एक दिन तोर रहपट में दूहूँ, मैं बता देहंव। अरे अरे नहीं नहीं रे टुरा, मैं नहीं कहेंव, मोर सुंदरू भाई हरे, मोर सुंदरू भाई अच्छा डिस्काउंट कराही, अइसे कहत रहेंव रे, मोर मतलब ओही हे रे, वो गलती से निकल गे। हाँ ले चल त वो मोर सुंदरी बहिनी, महूँ जावत हँव वो, डीजे ला ना एकदम बुकिंग कराहूँ, एकदम डिस्काउंट में कराहूँ वो, टेंशन मत ले ते ह। ले चल त भाई चिंगरी, जाबो नहीं रे, चल जल्दी चल। ले हव चल रे भाई, मोला त ना अभी ले डीजे में रफरी रफरी कूदे के मन लगत हे, चल भाई जल्दी जाबो, डीजे बुकिंग करा के आबो। ले चल त टूरी हो, तुमन जल्दी चौथिया जाय के तैयारी करो भई, जल्दी चलो चलो चलो। उहाँ पार्टी होही, दबेल के जमाना हे ना, तेखरे सेती कहाथों महूँ जाहूँ, चलो चलो। उहाँ पार्टी में गुपचुप अउ डोसा होही का दाई? होही तब तो मजा आ जही, एकदम दबेल के जमाना हे, रात भर मैं ना उही ला खाहूँ गुपचुप अउ डोसा ला, अउ काहीच ला नहीं खावँव। अरे जाबे तब तो पता चलही निपोरी, ते ह अभी ले गुपचुप डोसा के नाम ल मत ले ना वो, नइ रिही तब तो हमन चुचवा जबो। अभी ले मत कहा, होही, काबर नइ रिही, एकदम महूँ त उही ला ओही सोच के जावत हँव। ले चलो जल्दी तैयार होबो। हाँ भाई भोक्का, का हाल चाल जी, बता दाऊ। हाँ भाई चिरकुट, ए यार धंधा मंदा चलत हे अभी। वाह रे निपोर, ते ह मोर कर काबर लबारी मारथस रे? तोर तो डेली साले बुकिंग में जावत हस, अउ एक बुकिंग के सीधा वहाँ 50,000 तक लेथस ते ह। कम से कम में 10,000 तो लेथस च ते ह। हाँ भाई चिरकुट, ले बर लेथों यार मैं ह, लेकिन वो ह ना सेटअप हिसाब से रहिथे। अब ए दे शादी हो घलो जथे, सब शादी सीजन मन ह, तेखर सेती अब धंधा मंदा चलत हे, बाकी सीजन में तो एक नंबर चले धंधा ह। त तेहा सीजन में फुल रच के कमाए होबे भाई। कैसे भोक्का, फुल कमाए होबे रच के तेहा सीजन में? तेहा ओला छोड़ ना निपोर, काबर आय हस तेला बता ना बे साले, लपर लपर भर मारथस तेहा। मैं ह तोर कर टाइम पास करे बर नी आय हँव भाई भोक्का, मैं ह ए दे अभी ना चौथिया म जाना हे, तेखर सेती मैं ह डीजे लगवाय बर आय हँव भाई तोर कर। ज्यादा नहीं, आधा एक घंटा रफारफ कूदना हे बस। ले न लग जही पगला, कब लगाना हे, अउ कतना बेर लगाना हे, तिही भला बता। अभी तो हम बतात हन ना, धंधा मंदा चलत, बता ते ह कब लगाना हे। वाह, कब वाला बात नोहे यार भाई, आजे जाना हे यार। अउ नहीं ते 10-11 बजे जाएंगे अउ रफारफ कूद के आएंगे। ले न ठीक हे भाई चिरकुट, ले फिर ठीक हे, मैं ह ना 11 बजे पहुँच जहूँ अपन डीजे ल धर के। वाह, पईसा ला त बता दे भाई, कतना लगही भोक्का तेला जी। ले ना यार चिरकुट, तेहा पईसा बर काबर टेंशन लेथस यार, तेहा मोर संगवारी अस, तोर बर अच्छा डिस्काउंट में लगाहूँ, टेंशन मत ले। ले चल हव ठीक हे त भाई भोक्का, अच्छा रफारी बजे वाला डीजे ल ला देबे, हमन रफारी कूदबो, बता देहंव। ले चल त ठीक हे, मैं भी जावत हँव, 11 बजे धर के आ जबे भाई अपन डीजे सेटअप ला। ले चल त भोक्का भाई, बम बम गाना बजाबे। अउ अभी हंडा मूवी खुलने वाला हे ना 5 जुलाई से, ओखरो ए गोरी वो गोरी वो वाला गाना बजाबे भाई, तगड़ा तगड़ा, बता देहंव। वाह, तेहा टेंशन मत ले न बे चिरकुट, तेहा मोर संगवारी अस रे, बम बम गाना बजाहूँ, टेंशन मत ले। ले चल फिर ठीक हे भाई, बजा। ले त संगवारी हो, वीडियो ला लाइक करके चैनल ला सब्सक्राइब कर दुहू, अउ जेन भाई मन ए वीडियो म कमेंट करही, ओकर नाम ला अगले वीडियो म बोलबो।